دروت و دراہ بات شرپندیں چاروک و گوشداروکاں، من اسحاق خاموش۔ ہر ہند و جاگہ نشتگ ات، وش و دراہ و سلامت بات ات، امروز ء بہاراں بات ات، گم و گڑتی مگندات۔ شرپنداں، ما گوستگیں سہ بہرانی تہا گپ جتہ شاعری چی؟ اے یک شایگانیں سرحالے، ایشی سرا باز گپ بوت کت کن، بلے ما وتی وس ء و نزانتکاری ء جہد کتگ کہ چہ زانتکارانی ہما کہ گوشتن آں، آ ایشی ء گیشینگ ء جہد بہ کنیں۔ مرچی چارمی بہر انت کہ ما ایشی سرا گپ جنگ ء ایں۔ اگہ شما مئے گوستگیں بہر نہ چارتگ، مئے چینل ء تہا برو، ہسٹری میکر بلوچی ء تہا شمارا آدگہ بہر ہم کہ ہستیں دست کپاں۔ گڑا بیا رویں مرچیگیں وتی مراگش ء نیمگ ء و ہمے بنگپ ء دیما بریں۔ اے چارمی بہر انت کہ ما ایشی سرا گپ کنگ ء ایں۔ مرچی ما گپ جنیں کہ شعر و شاعری ء باروا اگاں روہندی زانتکارانی لیکہ دیما ایر کنگ چارگ بہ باں، گڑا ما چی گوشت کنیں؟ ما گوشت کنیں کہ شاعر کسانیں راستیانی تہا سرجمیں راستیاں شوہازیت، تانکہ آ وتی چپ و چاگرد ء راستیاں دست بگیپت و نوکیں زیبائشتی دروشم ء مہلوک ء دیما بیاریت۔ شعر یا شاعری ء سرجمی ء گیشوار کنگ نازرکیں جیڑہے، بلے پریشی ء توجیلی ء درگیجگ ء شعر یا شاعری ء جند ء زانگ و المی انت کہ کسے شاعری ء بزان۔ سید عابد علی عابد نبشتہ کنت، آ باز زانتکاریں نبشتہ کارے، وئی کتابے البیان و دگہ بازیں کتاباں۔ آ گوشیت کہ ہر شعر اپنے مطلب و مفہوم کے مطابق الفاظ کا تقاضا کرتا ہے جو خود اس کے بطون سے پیدا ہوتے ہیں اور خود گویا مضمون ہی کے اندر اسی طرح موجود ہوتے ہیں جیسے پتھر میں بقول بجنور بت۔ شاعر اپنی ہنرمندی اور ذوق سلیم سے کام لے کر در حقیقت پتھر کے نقاب کو دور کرتے وقت تیشہ ریاض کی ایسی ضربیں لگاتا ہے کہ آثار اس کے شعر پر ثبت ہوتے ہیں۔ شاعر وتی چاگرد ء مزن بستاریں بہرے کہ آئی ء قد و بالاد چہ اے دگراں جتا انت۔ اے آر داد نبشتہ کنت۔ آ گوشیت کہ شاعر ہما انت کہ شعر ء چہ گپ ء جتا بکنت۔ نامداریں فرانسیسی شاعر پال ورلین ء گوشتگ کہ شعر ہما انت کہ داں دیر ء مئے دل ء جاگہ بکنت ء بجلیت۔ اے کلیں گپاں چہ پد ما یک رندے پدا اے جیڑگ ء لاچار بیں کہ شریں شاعری ء بن چمگ چہ کجا انت؟ شعر ء ما گپ جت، بلے شاعری ء بن چمگ چہ کجا انت؟ و شاعری ء بنشت چہ کجا انت؟ اے یک باز پرارزشتیں جستے۔ ڈاکٹر عبدالصبور بلوچ ماہتاک بلوچی ء تاکاں نبشتہ کنت، آ گوشیت کہ شاعری ء اصل درگیجگ ء یک ہستیں راہبندے ایش انت کہ آئی ء بنزہ پولگ و درگیجگ بیت، بزاں شوہازگ بیت کہ آ کجام واک و اختیار انت کہ چہ آئی ء در کیت۔ پٹ و پول ء اے لیکہی راہبند ء ردا دو وڑیں لیکہ دیم ء آتکگ انت۔ یکے ہما ڈل انت، ہما گروپ انت کہ آنی راہبند ء ردا شاعری وجدانی و بے سمائی بزاں غیر شعوری عملے کہ چہ غیب ء نازل بیت۔ و دومی ہما ڈل انت کہ آوانی لیکہ اے بابت ء جتا انت۔ آ شاعری ء ازمی ریاضت و عقل و فکر ء برورد زاننت۔ بوت کنت کہ شاعری ء استمان یا وجود چہ زبان ء پیسر انت، بلے لچہ یک انچیں شعری تہر و نمونگے کہ چو دودمان ء ہر چیز ء وڑا گوں وتا یک بندپترے داریت۔ بندات ء لبز و گال چو ہمک روچی کارمرزگی چیزانی وڑا ہم بوتگ انت۔ لڈ و بار، زند ء نوکیں چست و ایر و است بوہگ ء نوکیں لوٹ و گزران ء اشانی پلگارگ و گیشینگ ء راہ و در پچ کتگ انت۔ پروٹو انڈو یورپین زبان کساس چہ 600 سال ء پیسر است انت۔ آنی وجود است انت۔ سومیری لبزانک ء درستاں چہ کوہنتریں نقش و نشان انگت است و برجم انت کہ کساس 4700 سال پیسر ظاہر بوتگ انت۔ بیا دمانے بندپتر ء بنداتی شعر ء شوہازگ ء جہد ء کنیں۔ اے گرانیں گپے۔ نوں ادا ما چارلس ء ہما کہ نظریہ ارتقا ایں، تھیوری آف ایولوشن ء گوں شاعری ء ہمگرنچ کت کنیں کہ چارلس ء ہما تھیوری پیش کتا۔ اے جست ءِ پسو ءِ درگیجگ ءَ پیسر المی انت کہ زبان ءِ رگ ءُ ریشگاں شوہاز ءِ باوستی بکنیں۔ ایشی ءِ گیش ءُ گیوار روڈولف آرلیناس ءَ 2001 ءَ کتگ۔ رسانک بزاں کمیونیکیشن ایوکا انسانانی ہاترا نہ انت۔ رستگ، رستر، جناور گوں اشارگ، واک ءُ کوکار، بوہ ءُ ایدگہ چیزاں ابید وتی رہوت یا رابطہ ءِ راہ ءُ دراں شوہاز انت کہ آہانی استمان ءِ ہاترا المی انت۔ ڈاکٹر عبدالصبور بلوچ دگہ جاہے نبشتہ کن۔ ڈاکٹر صاحب گوشیت کہ وہدے یونانی علم الاصنام ءَ ابدی دیوتا ءُ دیویانی فنا بوؤکیں بنی آدمانی وت ماں وتی بندر ءُ نیاد ءُ ہبر ءُ حال ءِ کسہ ٹہینتاں، تہ اے کسہانی کردارانی تہا علم ءُ ازم ءِ ناخت خدائیں بزاں جنین چک یا جنک ہم ہوار اتاں کہ چہ اشاں یک جنین چکے ءَ را شاعرانی سرپرستی کنگ ءِ اگدہ دئیگ بوت۔ ہومر ءُ آئی ءِ دبستان ءِ اماسا نویساں وتی گال ءُ گپتاراناں ہمے جنین چک ءِ سکین ءِ برورد ظاہر کت ءُ پیش داشت۔ ہمانی اے گوشگ ءِ راستی ءَ را دگراں بل، افلاطون وڑیں ترند زبانیں فلسفی ہم منت۔ واجہ جی آر ملا ماہتاک بلوچی ءَ کسے یک جاگہے نبشتہ کن۔ باز وہد ءَ پیسر اے نبشتہ کتگ ات ماہتاک بلوچی ءِ تاکدیم ءَ۔ آ گوشیت کہ انچو یونان ءِ کوہنیں حکیماں شاعری ءِ ہاسیں پوشاک پوشتگ، مطلب شاعری ءِ جتائیں پوشاک بوتگاں ءُ چہ لوگاں ڈن در اتکگاں، ہمے پوشاکاں پوشتگاں لوگاں ڈن در، نہ ایوکا میوزیوس، ایسڈ، ہومر ءَ وتی تہمیات یا پگر ءُ حیال ماں شاعری ءَ درشان کتگ انت، بلکیں تھالیس، امپاکلس ءُ فیثاگورس ءِ پیمیں نامداریں حکیماں کائنات ءِ رہبند ءُ انسان ءِ زندگی ءَ پہ سنچ گوازینگ ءِ سر ءُ سوج دراہ ماں شاعری زباناں۔ پدا ڈاکٹر عبدالصبور بلوچ کستیں نبشتہ کنت۔ آ گوشیت کہ مذہبانی پاکیں کتاباں ابید رودرتک ءُ روبرکت ءِ بازیں ولی ءُ صوفیاں ہم وتی کشف ءُ تجلی ءُ عرفان ءُ وجدان ءِ درشانی ءِ وسیلہ ہم شاعری ءَ را جوڑ کت۔ بزاں آ کشف کت کلا شاعری ءِ ذریعہ۔ ہمے پیما سرجمیں جہان ءِ بازیں مزن نامیں شاعرانی شعرانی تہا ہم ہمے رہبند ءُ دروشم ءِ پیشداری ءَ کنت۔ اے ڈاکٹر عبدالصبور بلوچ ءِ گوشگ انت۔ زمانگاں شاعری ءِ رہبند چون ات؟ گمان انت کہ زبان زانتی ءِ رہبندانی نام گپتیں بگ بینگ ءَ چہ رند تواری اشارگانی ہمراہی ءَ تجربگ ءُ اشانی گیشواری ءِ تہا گیشی ات۔ شاعری ءَ چہ بندات ءَ گوستانک ءِ بزاں ماضی ءِ سوبمندیاناں یک کر نہ کت ءُ گیشتر مانا ءُ بزانتانی شوہاز ءَ سرگردان ات۔ 1844 ءَ رالف والڈو ایمرسن ءَ راست گوشتگ ات کہ ہمک لبز یک برے وتی اندر ءَ یک شعرے بیت۔ ہمک لبز کہ بنی آدم ءِ زبان ءَ چہ در کئیت، وتی اندر ءَ یک شعرے بیت۔ شاعر زبان ءِ جوڑ کنوک انت، یا ہمے وڑیں زبان ءِ کلیں جوڑ کنوک شاعر اتنت۔ ہمے لیکہ ءَ را دیما بران ءَ ایمرسن ءَ پدا گوشتگ ات کہ شاعراں درستیں لبز جوڑ کت انت ءُ پمشکا زبان بندپتر ءِ ہمبار انت ءُ اگاں ما چش بگوشیں گہتر انت کہ اے چو میوز ءِ ادیرہ ءِ وڑا ہست ءُ برجاہ انت۔ ہمے وڑا گلگامش ءِ نقش ءُ نشان انگت ہست انت کہ چہ 1200 سال پیسر چہ مہتر عیسیٰ ئیگ انت۔ نبشتہ ءِ جند وت یک نوکیں ٹیکنالوجی ات کہ آئی ءَ وتی ہند ءُ جاگہ گرگ ءَ کساس 2000 سال جت۔ وہدے گلگامش ایپک سنگ ءُ دگہ چیزانی سرا نبشتہ کنگ بوت انت، تہ شاعری ءَ یک نوکیں دورے ءِ تہا وتی پاد ءُ قدم ایر کتگ۔ بلوچی عہدی شاعری ءِ بزاں چون ءُ کدی؟ اگاں ما عہدی شاعری ءِ گپ ءَ بجنیں، بلوچی شاعری یک انچیں آدینکے کہ آئی ءِ تہا یک راجے ءِ زندمان ءُ آئی ءِ بندپتر گندگ ءَ کئیت۔ بلے بدبہتی ءَ باز جاگہ ءَ اے آدینک پرشتگ ءُ بازیں نقش ءُ کسہ اندیم ءُ گار انت۔ ہمے گاریں نقش ءُ کسہانی پدگیر ءَ روان کنیں، چاریں کہ اے کجا کجا پش کپتگ انت۔ اے گرانیں کارے۔ عطا شاد گوشی کہ ما اگاں چوش بگوشاں، تہ رد نباں کہ بلوچانی ودی بوگ ءَ بگر داں مرگ ءَ گیدی شاعری ءِ رنگ ءُ دروشم ءُ تہر گوں آئی ءَ بندوک ءُ ہمگرنچ انت۔ بزاں چک ءِ ودی بوگ ءِ وہد ءَ پہ آئی ءَ سپت جنگ ءُ الہان کنگ بیت، چہ ایشی ءَ رند زند گوں لولی ءَ ہوار کپیت۔ دیمترا انچو کہ ردان ءُ مزن بوان بیت، آئی ءِ چاڑ ءُ جاورانی ردا گیدی ءِ شاعری ءِ وڑ وڑیں تہر گوں آئی ءَ دیم پہ دیم بنت۔ وہدے آ غم ءُ ڈکھ ءُ ویلانی آماچ بیت، تہ چے کنت؟ زہیروک یا زہیری آئی ءَ ہوار کپیت۔ ہمے پیما تانکہ آ اے کوڑہیں امروز ءَ یلہ دنت، تہ پہ آئی ءَ موتک گوشگ ءُ آرگ بیت۔ اے گپ ءَ واجہ عطا شاد جنگ انت۔ بلوچی شاعری ءِ بندات ءِ باروا جتا جتا پٹ ءُ پولکاراں وتی جتا جتا لیکہ دیما آورتگ انت، جتا جتا وڑا نبشتہ کتگ۔ ڈاکٹر واحد بخش بزدار ءِ گوشگ انت، آ گوشیت کہ بلوچی شاعری ءِ معلومیں ءُ دستیابیں 550 سال ءِ لبزانکی تاریخ ءَ را دیما ایر کنگ ءَ پد اے گپ پدرا بیت کہ لچہ بلوچی شعری دود ءُ ربیت ءِ بنزہ ءُ سرچمگ انت کہ آ چہ گیدی لبزانک ءَ بگر داں کوہنیں شاعری ءِ رگ ءُ ریشگانی تہا سپر کنان ءَ پیداک انت۔ اے گپ ءَ ڈاکٹر واحد بخش بزدار کستیں جنگ ءَ انت۔ مختصر تاریخ زبان و ادب بلوچی ءِ تہا دیمتر ءَ نبشتہ انت کہ بلوچ کی زبان اور ثقافت کا سب سے قدیم اور دلکش ذریعہ ہماری شاعری رہی ہے۔ کلاسیکل شاعری اور فوک شاعری اورل ہی رہی ہے۔ فوک یعنی عوام جھوٹ نہیں بولتے، لہذا فوک ادب جھوٹ نہیں بولتا، اس لیے کہ یہ عوام الناس کی تخلیق ہوتا ہے۔ عوام الناس شاعری تخلیق کرتے وقت اور پھر نسلوں تک اسے سینہ بہ سینہ منتقل کرنے کے سماجی فریضے کی ادائیگی میں جھوٹ کی پیروکاری ہرگز نہیں کرتے۔ پدا ما غلام فاروق صاحب ءِ نیمگا رویں کہ آ چی نبشتہ کنت۔ آ گوشیت کہ غلام فاروق ءَ شاعری ءِ کرنانی بار کنگ ءِ سرا ہم مزنیں کارے کتگ۔ آ گوشیت کہ تاریخی صورت ءَ بلوچی شاعری ءِ بندات کدی و چہ پیم بوتگ، اے بابت ءَ راست و پدریں احوال نیست۔ بلے انچو گمان بیت کہ شانزدہمی کرن ءِ بندات ءَ بلوچی زبان ءَ جوانیں شاعری بوتگ و آ شاعری زبان و موضوع ءِ تک ءَ سک ازگار بوتگ۔ شانزدہمی کرن تاں ہژدہمی کرن ءِ 200 سالانی شاعری ءِ بابت ءَ مئے دست ءَ کپتگیں مڈی ہما پہلوان و شاعرانی گوشتگیں گپتار انت کہ نسل تاں نسل مردماں پہ دل یات گپتگ انت۔ بازیں بدلی سدلی و رد و بدل ءَ رند ناسرجمیں صورت ءَ نوکیں نسل ءَ سر بوتگ انت۔ غلام فاروق دیما نوشتہ کنت، آ گوشیت کہ اے دور ءِ شاعری ءَ را بلوچی زبان ءِ اول سری یا قدیم شاعری گوشگ بیت۔ ایشی ءِ تہا رند و لاشار ءِ 30 سال ءِ جنگ ءِ درگت ءَ بوؤکیں ہما شاعری ہم گون انت کہ تو بگوش بلوچی شاعری ءِ بنزہ انت۔ چد ءَ رند بلوچی شاعری ءِ دومی دور کیت۔ یکے ایش کہ اولی دور ءَ شاعرانی نام و نشان زانگ نہ بوتگ انت و شاعری ٹکی و قبائلی صورت ءَ بوتگ۔ انچو گمان بیت کہ ہمک مزنیں ٹک و قبیلہ ءَ جتا جتائیں شاعر بوتگاں۔ چو کہ رندانی شاعر، لاشاریانی شاعر، و آہانی شاعری وتی وتی ٹک و قبیلہ ءِ لوٹ و گزر و واہگ و گوشتنانی پدا بوتگاں۔ بلے دومی دور ءِ شاعرانی نام و نشان تاں مزنیں حدے ءَ زانگ بنت۔ چو کہ ما زانیں کہ جام درک، میر نصیر خان نوری ء دربار ء شاعر بوتگ کہ اے دور 1750 تاں 1800 عیسوی ء زمانگ زانگ بیت۔ اے دور ء ایدگہ شاعرانی نام و نشان ہم زانگ بنت، چو کہ مست توکلی، ملا فاضل، ملا قاسم، عبدالنبی بوہیر، ملا بہادر، ملا بارام، عزت پنجگوری، جوان سال بگٹی، رحم علی مری، ناطق مکرانی، ملا اسماعیل و دگہ بازیں انت کہ بلوچستان ء قبلہ ء رودرتکی بہرانی نندوک بوتگ انت۔ اولی و دومی دور ء شاعری ء دومی فرق و تپاوت اش انت کہ اولی دور ء شاعری گیشتر زبانی بزاں اورل بوتگ و شاعر و پہلواناں وتی شعر و گپتار پہ دل یات کرتگ انت و ماں دیواناں دپ گال کرتگ انت۔ بلے دومی دور ء شاعر گیشتر وانندہ بوتگ انت و گمان اش انت کہ وتی شعر و گپتارش نبشتہ کتگ انت۔ چریشاں بازینیا بلوچی ابید عربی و فارسی زبان ہم زانتگ انت و ہمے زبانانی تہا شاعری اش ہم کتگ۔ اے درائیں شاعراں وتی بلوچی شعرانی تہا ایدگہ ہمساہگیں زبانانی گپ و گال آورتگ انت کہ اے ہبر ہم آہانی وانندہ بوگ ء ثبوت انت۔ و بلوچی شاعری ء سیمی دور چہ 1900 عیسوی ء رند بنگیج بیت کہ اے دور نوکیں قوم پرستی و سیاسی چست و ایرانی دور زانگ بیت۔ غلام فاروق ہسٹری ء نبشتہ کنگ ء آ گوشیت کہ اے دور ء شروعات ء بلوچ شاعراں ہما دور ء لوٹ و گزرانی حساب ء من دگہ زباناں گیشتر فارسی و اردو ء شاعری کت، بلے رندتر آہاں وتی فکر و نظریہ ء تالانی و دیما برگ ء واسطہ وتی جند ء ماتی زبان کارمرز کت۔ ڈاکٹر غفور شاد ء بلوچی شاعری ء پٹ و پول ء ردا ئے گوشتگیں دانک گیر ء را کرزاں۔ من شمارا آ گوشاں۔ آ گوشی کہ چوناں اگاں ما پولکاری ء ردا بچاراں، داں بلوچی ء کوہنیں شاعری ء سرا مارا اولی و جوانتریں کار انگریز پولکار واجہ لانگ ورتھ ڈیمز ء کتاب پاپولر پوئٹری آف بلوچز ء تہا دست کپیت کہ آئی ء نوزدہمی کرن ء گڈسرا مری کوہستان و ڈیرہ غازی خان ء کر و گورا نشتگیں بلوچ کماش و ڈومانی کرا چہ یکجاہ و مچ کتگیں شعر زرتگ انت و 907 ء، ہو، 907 ء چہ رائل ٹک سوسائٹی لندن ء نیمگا چہ ہمے کتاب چاپ و شنگ۔ اے ڈاکٹر غفور شاد ء کستیں گوشگ انت۔ چوناہا بلوچ چہ ہزاراں سال ہمے زمین ء سرا جاہ منند انت، بلے بژنی گپ اش انت کہ ہزاراں سال بندپتر ء واہندیں اے راج ء لبزانک کہ گیشتر شعری رنگا انت، اتکگ و مئے کرا سر بوتگ۔ آئی ء عمر چہ 500 سالاں گیش نہ انت۔ پدریں گپے کہ بلوچ ء جیڑگ یا شعر گوشگ چہ پانزدہمی کرن ء بندات و نہ کتگ، بلے آ درستیں شعری و شعری کستیں مڈی وہد ء ہارا گوں وتا برتگ انت۔ عبدالرحمن غور یک جاگے نبشتہ کن، آ گوشیت کہ ایرانی تہذیب و تمدن اور شجاعت کے کارناموں کی تاریخ شاہنامہ فردوسی میں یہ واقعی ظاہر ہوتا ہے کہ نوشیروان عادل شاہ ایران کے زرین عہد 509 ہجری میں بلوچ کوہ البرز، جسے فردوسی نے برز کوہ لکھا ہے، کے گرد و نواح میں آباد تھے۔ سید ہاشمی ہم اے گپا دیما بارت، گوشی وتی شعر ء تہا کہ بیشیز چو سولا تئی پادت کما وارزم، سیستان تئی بنگش بندر دلا ساسار، اے بے بنیں باوستے نہ ایں، گواچنے راستیں۔ اے بے بنیں باوستے نہ ایں، گواچنے راستیں۔ شاہنامہ ءِ تاج بخش ءُ یلیں رستم ءَ گیر آر۔ سید ہاشمی گوشگ ایں، آ گوشیت کہ بلوچی زبان و ادب ایک تاریخی جائزہ، آئی کتابے، آئی تہا نبشتہ کن، آ گوشیت کہ یہ بات ہمارے لیے ماتم انگیز ہے کہ اس پندرہویں صدی کے بعد کے شعری ادب کے سرمایہ کے سوا کسی دور کا یہی سرمایہ بھی ہم تک نہیں پہنچ سکا۔ اے کتاب تاکدیم 69 آئی نبشتہ کتگ۔ دوستاں، آ زمانگ ءِ لبزانک مہلوک ءِ سینگ ءَ نقش بوتگ انت، وانگ و زانگ نہ بوتگ انت، ہمیشکا نبشتہ کنگ نہ بوتگ انت۔ آ دور ءِ مردماں ہوں شعر بستگ، قصہ جتگ، وشگٹی کتگ، گوں الہان و دپگالاں دیوان گرم داتگ انت۔ اے زبانی ربیت ءِ دور بوتگ۔ ہمے وڑا سینگانی سرا نقش بوان ءَ ہمے لبزانکی مڈی چہ یک ٹکے ءَ تاں دومی ٹک ءَ و یک پدریچے ءَ تاں دومی پدریچ ءَ سر بوتگ انت۔ بلے ہرچی کہ اتکگ و پما سر بوتگ، آ ہمے اگازی شعر گوش و لانگوانی برکت انت، ہمے پہلوانانی برکت انت۔ ہزاراں سالانی شنگ و تالانیں کلاسیکل شاعری ءَ بازیں باریں چچو پند برتگ انت و اتکگ و پما سر بوتگ۔ بوت کنت کہ کوہنیں زمانگ ءَ صدانی حساب ءَ بلوچ شاعر بوتگ انت۔ بوت کنت۔ بلے وہد ءِ آدینک ءَ ایوک ءَ شے شولان، مہناز، ہانی، سیمک، بالاچ گورگیج، یا کہ ملا فاضل، ملا قاسم، جام درک، مست توکلی، چگا بزدار ءِ نام پش کپتگ انت، یا دگہ لہتیں انچیں شاعر۔ و پدا مزنیں گپ اش انت، پہل بکنیں کہ ہمے عہدی شعر و شاعرانی درجنگ ءِ بنداتی کار اوں چہ درا اتکگیں مردماں کتگ انت۔ کیپٹن لیچ، سر آر برٹن، ٹی جے میئر، اے لیوز، لانگ ورتھ ڈیمز ءِ وڑیں پٹ ءُ پولکاراں وتی وس ءُ واک ءَ کلاسیکل شاعری ءِ شامی آورتگ ءُ مئے لبزانک ءَ سر۔ ڈیمز ءِ ردا کلاسیکل شاعری ءِ بندات 16می کرن ءِ اولی سرا رند ءُ لاشار ءِ دور باریگ ءَ بوتگ۔ پہلی لوٹاں۔ وہدے کہ شیر محمد مری ایشی ءِ بندات ءَ 500 سال ءَ پیش چہ بیبگر ءَ کنت، گل خان نصیر ءِ ردا بلوچی کلاسیکل شاعری ءِ بندات میر چاکر ءُ میر گوہرام ءِ زمانگ بزاں چہ 15می کرن عیسوی ءَ بندات۔ ہمے رنگ ءَ ڈاکٹر بدل خان 15می کرن ءَ تپاک۔ بلے چونکہ روسی نبشتہ کار پیکولین ءِ ردا بلوچی شاعری ءِ بنگیج 13می کرن ءَ، وہدے کہ بانک کارینا جہانی پروفیسر انور رومان ءِ سرشون ءَ دنت ءُ گمان کنت کہ کلاسیکل شاعری ءِ بنداتی زمانگ 11می کرن عیسوی انت۔ سید ہاشمی ءِ ردا آ گوشیت کہ بلوچانی ہمک ٹک ءِ تہا شاعر بوتگ انت۔ اگاں ٹک ءِ تہا کہ شاعر نہ بوتگ، آ گنگ ءُ بے پشپد لیکگ بوتگ۔ چیا کہ لس راہبند ءِ ردا آئی ءِ کرا جنگ، مہم جوئی، بیرگیری ءُ ٹکی پہر ءُ شانی جوانیانی درانگاز کنگ ءِ ہاترا دگہ وسیلہ نہ بوتگ انت۔ ءُ ہما زمانگ ءِ ردا اے راست انت۔ ایشی ءِ منانک ہمے بلوچ ٹک ءُ قبیلہانی باروا است۔ دوستاں، اش ات مئے سرحال شاعری چی یے؟ ما جہد کت کہ اے تک ءَ شاہگانی وڑے ءَ گپ بجنیں۔ ہما زانتکارانی کہ گوشتناں، ہمانی گپاں شمئے دیما بیاریں۔ ما جہد کت، اگاں بوت کنت کہ بازیں چیز پش کپتگاں، بوت کنت، من زاناں کہ بازیں چیز پشت ہم کپاں کہ اے مزنیں سرحالے۔ شما اگاں مئے چینل انگت سبسکرائب نہ کتگ تہ الما سبسکرائب بکنیں۔ ما لوٹیں کہ ما وتی زبان ءُ لبزانک ءِ سرا ما گپ بجنیں ءُ جہد کنیں کہ ہما زانتکارانی لیکہاں، ہما دانشورانی لیکہاں شمئے دیما بیاریں، سر بکنیں۔ تا آؤکیں مراگش ءَ وتی کستر اسحاق خاموش ءَ موکل بدیئیں۔ آخیا۔ ہسٹری میکر بلوچی۔